ܒܦܘܪܣܬ ܕܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܘܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܡܘܠܕܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܡܘܪܝܙ ܠܗ ܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܗܢܕܝܐ ܦܥܠܝܬ̈ܐ ܕܝܠܢܝ̈ܐ ܒܫܒܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܒܣܘܝܥܐ ܥܡ ܫܘܬܐܣܬܐ ܕܡܪܒܥ ܩܐ ܡܪܘܝܬܐ ܐܡܝܢܬܐ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܐܗܐ ܬܪܡܝܬܐ ܒܡܘܙܓܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܕܘܬܐ، ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܪܘܚܐ ܕܡܚܒܬܐ ܘܝܗܒܠܬܐ ܕܦܪܝܫܐ ܝܠܗ ܒܝܗ ܐܗܐ ܥܐܕܐ، ܘܒܢܝܫܐ ܕܡܚܕܝܬܐ ܕܠܒܘ̈ܬܐ ܕܙܥܘܪ̈ܐ ܘܡܥܙܙܬܐ ܕܪ̈ܡܙܐ ܐܢܫܝ̈ܐ ܘܟܢܘܫܝܝ̈ܐ. تجمع الأطفال في مناسبة حفلة بابا نويل. ܟܢܫ ܠܗܘܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܦܘܪܣܐ ܕܙܘܝܚܐ ܕܒܒܐ ܢܘܐܝܠ. ܟܕ ܒܦܘܪܣܐ ܕܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܘܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܟܐ ܥܒܕ ܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܗܢܕܝܐ ܫܢܬܐܝܬ ܙܘܝܚܐ، ܘܟܐ ܡܝܬܚ ܠܝܗܠܐ ܕܥܒܕܝ ܡܛܥܠܝܬ̈ܐ ܗܘܢܝ̈ܐ ܩܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܟܐ ܡܦܠܥܚ ܐܠܝܗܝ ܫܘܟܢ̈ܐ ܘܚܪܬܐ ܐܟܠܝ ܟܘܬܪܐ، ܘܗܠܒܬ ܐܗܐ ܟܠܗ ܒܡܓܢ ܘܠܝܬ ܦܪܥܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ. طبعا اليوم احنا موجودين. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܚ ܠܡܚܕܘܝܐ ܫܒܪܐ ܥܝܪܩܝܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܘܒܡܘܠܕܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܣܢܕܢ̈ܐ ܝܘܚ ܐܝܟ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܘܡܛܟܣܝܬ̈ܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܡܕܝܢܝܐ ܠܙܥܘܪ̈ܐ، ܟܕ ܡܓܪܘܣܬܐ ܕܫܒܪܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ، ܘܒܥܝܢ ܡܒܪܟܢ ܠܥܡܐ ܥܝܪܩܝܐ ܒܫܢܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܕܒܐܗܐ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܐܬܐ ܚܘܟܡܐ ܚܕܬܐ ܘܡܩܪܒ ܬܫܡܫܬܐ ܠܥܝܪܩܝ̈ܐ. يسعد صباحكم كل خير ومحبة قناة العراقية اليوم. ܒܫܝܢܐ ܒܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܕܦܪܣܐ ܠܐܗܐ ܓܕܫܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܗܠܒܬ ܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܗܢܕܝܐ ܡܣܘܩܒܠܗ ܠܗܕܡ̈ܐ ܘܥܒܕܠܢ ܙܘܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܒܚܕܘܬܐ ܕܥܐܕܐ، ܘܟܠ ܫܢܬܐ ܥܒܕܚ ܠܕܐܗܐ ܙܘܝܚܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܙܘܝܚܐ ܐܢܢܩܝܐ ܒܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܦܘܪܩܢܢ ܘܠܦܪܘܩܐ ܕܟܠ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܚܛܝܬܐ. بمناسبة أعياد الميلاد. ܦܘܪܣܐ ܕܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܘܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܥܒܕܠܢ ܥܐܕܐ ܕܫܒܪܘܬܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܫܒܪ̈ܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܘܬܪܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܚܢܢ ܡܠܝܐ ܣܒܪܐ ܒܝܘܒܠ̈ܐ ܡܪܐ ܡܪܕܘܬܐ ܘܝܘܠܦܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ. ܚܒܝܫ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܦܥܠܝܬ̈ܐ ܡܦܠܝܬܐ ܕܕܫܢ̈ܐ ܘܥܒܕܬܐ ܕܚܘܦܛ̈ܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܚܘܡܠܢܐ ܘܡܘܪܝܐ ܡܫܚܠܦܐ، ܒܡܫܘܬܦܬܐ ܕܝܗܠܐ ܕاصنع ذاتك، ܦܠܓܘ ܕܡܢܝܢܐ ܡܢ ܫܒܪ̈ܐ ܥܡ ܡܪ̈ܘܬܝܗܝ. ܘܐܗܐ ܩܪܝܬܐ ܝܗܘܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܩܐ ܗܕܡ̈ܐ ܘܐܪ̈ܚܐ ܕܒܝܬ ܨܡܚܐ، ܘܒܣܝܩܘܡܐ ܕ19 ܡܢ ܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ ܩܐ ܡܫܪܪܬܐ ܕܕܘܪܐ ܕܣܢܕܬܐ ܕܬܪܡܝܬܐ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ ܘܝܨܝܦܘܬܐ ܒܫܒܪܘܬܐ. ܡܪܝܡ ܐܫܘܪ، ܩܢܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܒܓܕܕ. معا العراق أجمل، معا العراق أفضل، نادي الهندية العائلي.